Pu, aw Pu Tar. Nang la dam ta. Ko nang rusen pu ma bang ta, rusen thai ta. Kan pu sa. Nang yo itu sang pu. Tu lai ral lian lai ta. Japan ral lai ha. Hati han na, hong pa lai han ko, kan nai pu pa ma tum pa ang sa mo nan tu ko thai mo nan tu tu tiat nan. Da ina ma si te tu kot ni ro ni. Da da ngam han ko pu nang ni hi kum. Ni te kan ni ya o te. Ni te nang ni ano ko. Kum 17, kum 18 ko lai ni rang mo nan. Kan ral lai. Kum 18, 17 ya ko tong ro ni. An ko ral ni ko. Ral ni ko. Kum thum kan tong ala, ik kan ni, ral ni chin da ni. Oh, ral nu so lo ko in nei ki ta. An ko ral an put lai hana nang ni namit na imu. I imu an, an ko wa, ki thar da ti na ni lai hana ral la, nan nang pom sing hana. I imu ko nan ko. Chun sin na tu, kai ti kan lek. Pu han ko khat a ding kal dro. Nang ni. Lam lung kan chai. Chuan sin ka kan chel, ka yen ti ka lek ni ti ka na. I, tong sa chuan mon an le min sin na. Lamlian, Sarok Lamlian. Sarok Lamlian. Ti ko hi wa Moreh tiang chena lam hi ta. Moreh tiang chena lam um so. Hai tiang a. Hai tiang. I khom ka te lo rat, hai kan khel le te. Oh, so, Koirengei a. Koirengei mo. Koirengei a. Balloon chulna. Oh, balloon chulna ding. Kan tiang kan. Pu han ko hi wa kan Pallel thong ko nai pang kan chang tu tu ni han be kan ja da. Kan dia join ko hi. Nai pang chang ne kan tam. Ni ma kai nai pang ka li ni nom. An dia ka ngui ngai ni chin ni, te pu ha ko va thong chin ko nan jet mo. Nang ni ral lai kan nang pang ni. Chiang hian mi ngui ngai le, kir ka ngai an e o ke dang na o mo. Kir ka, e duk khut ngai ko ngai ye. Ameni rong sar ki rong. Mi ngui le. Ka pu ni. Pu han ko hova so thong so sin su ko nan kan chal mo, lung ra thak ia. Lung ra thak a pu, lung kan dur. Thil kharai in ta wa kan sung kan thun, lung lian. Lung lian. A pu kan dur pe tu lian mak na. An ko thong sa pu sot zui ta han ko. Sot zui. Ke ni ngal hi kum 34. Ke ranga kan malut zui kiti han ko thong so, sot zui kiti ta. Sot zui kum lai. Pu han ko chong khat a ding kel re kiti ta. Ral lai han a re thar te na ni. Han ko ral sung hin ko i ya mo nan om hin a ka pu tar nang ananai ka pu, pu khu, pu Darengsan ngai le. Nani ngai wa kan khu sung hin a ral hong han ko kun thon te tiang mo na om, ya mo nan pa. Ral ho ko ni wi ngai em na pa mo. An na dong ma phai teu ro, na tuong ve. Phai a. An ko kan phai. Chang it te khat ngai pui e. An phet pet khat deu om ma. Hero yo man na sa pe sang man. Ko pot re khat kher kai ge. Ko pot re khat. An thum. Pale thum chang ka thun in te i ro a khan i om pui. As, a ko an bang tor ni pe. An ka pu, an le te om na ma. Chong khat na ding kel re. Phai sung tiang phai a na tung te phai hi, ko va mun tak khat lei ni na ti. Nang ni na ngai dona ral lai sung ni. Keisamthong. Keisamthong. Ko va ma pa rong kan i om le. Tun ko han na Keisamthong, Yaiskul, Singjamei, Chingamakha. Hawa mun han ta han mo, in le man om. Hawa mun han e, chu le, Chinga, Keisamthong. Oh. E, sa, e, ti ko ye wa mo lo Keisamthong ko lo, mai lo. Oh. Morong lam ko ta om mai lo, te oh. Ni ke. Yaiskul. Yaiskul te ni. Tu no mun ta om. An om, an om. A khami he ke chei ni. Pu han ko hova ral sung a phai a khat na, an na tuong a. Phai sung ten le khat hi te pa ko ya wa nan hong ko. An na va thap ke ka, e, gari le. Gari le han ral mun tor zui, na tor mun. Na tor tak mun. Tor tak mun. Na tor mun. Phai a, an na se chua le hi te nan hong ka na ko. Ti va tu tu ka an na kan ko Aimol khu le hi. Nan in ngai, nan sial nan ui nan a ngai, masala ni kira na, an na lei ruk pe, kur lei mong ni kita. Nan ma tum le le ko halim ha ko, ya nan ko pau tu di karang. Ko nai ma, kui ro son na pe kan ne yu. Ro son na pe kan ne yu. An ko hiwa kan ko sung hina, hiwa kan ram sung hina sapai mong mat au, ni mo sapai. Ni mo chiang ro ti, ma ne mo wa ka, kan ko ye, a ne kan de kan. Mani petrol ta yon de ke hin yon de. An ko hiwa kan ko mun sung hina. Sapai kan. Kan ko sung te pang le hin tang ral, jana ko salai ma kan ka, ral tak bal mon kan ko sung te hin. Ni tik ko, yo hau de, yo hau ta. An lu so no kon ka ta. Pa, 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 pa. Suya suan ke etik ba patu kan. Zan ni le kan ka. Ya, ni le yu tho le ti. A pu hana ko zan hana ko nang ni ko nang zal mo kusum mo nang lu. Ya, kusum kan lu, kan thum, lu yung kan thum. A pu hana ko tun hi. Kum hai era kan en. Kum hai era kan en. Cinema ni ta en ye pu ta. Ni en ro. Hana ko nang ni ti hi ral lai kum 17 hnu tret kan ni nan ti nu ko, a pu hanu ko halai hana, ral hi nan chit ha a va khela, kum hai a chan en yu ta. Han ko, tu na kan ti le, ral cinema kan en yu ta, kan ka ma sa, kan en yu ti kan sa ni. Kan ke va kan ko sing wai tu dung tang ko pu kul pi tiang ko iye ya va. Pi ku plane ni ka, yu ka, yu pa ta, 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 ye ma chi tu ko ni ka lo ki le. Na. Ko en nei hui. Plane rong a. Ka ben yin u plane chung u. A pu na ko. Chung u le thui le, chung u le thui le kan ka. Lai pang kan sang lai, kan za sun lai, lo sin le ril pe, sa ang sa han, ang sa ini ya puta. Oi. Han ko pu nang hin kan ngai don na. Tun khan hava ral laia, kum 16, kum 17, 18 kan ni ni ti kan a. Tun 2022 hina ka va khuo na ko nang hi kum 97, le khat le phak ding ni ki te ta. An ka pu tun ni khat na ding kel le ka ti. Hiva na kut an na ile rusem hi. Tu yang ten mo sin na kan chu, tum na kan chu. Pu Dareng San te le le sin a te nga ka va sin a ti va thei. Pu Dareng San te ko nang na pa. Oh, ka. Tuna ka pu ning ilek hiva rusem. Rusem hi ka pu a pa Pu Dareng San ning a lei sin a mam ke tak bala ut sum ta ngan a tum, hana ko ut ong kara, rusem hi tak a phuo wa ngan ha le tum ni. Ka pu ni ong e khat, a pa ten na hiva rusem sin a kan chu a. Tun hin kan Aimol sunga, kan Aimol zat sunga, kan Aimol area sunga rusem sin thai hi om lai mak sin. Kan om pal le om le ka ta kha tak bala a lung lut sin hi. Ka ti khel ka sang lo ya, ka putar, tun tun na kan Aimol kho sunga, kan Aimol Khulian sunga, second chief, zakusung ka putar ning nget hi, rusem hi tun tak bala sin. Kan khat ong ki rusem me ma tun tun halai sot. A pa ngai ing te sin a kan su ma tun khan a rusem sin ya la thai. Kum sing a tam a chang in om tam pa lung la lut. Puon ko chong khat na ding kel le ka thi ba rusem sin hi Pu Dareng San ning tan na. Na thai ta, na sin na. Mai na pa ning lui thong ani mi tu noi khat nang ning na thai riet, ni zet riet ka ti ran ta. Pu ko hi wa hi, rusem hi, four rai, rusem hi sin le kan tin ko, thur ngai ko i mo lu. Mai sa. Tu ko mai na sem kan mai ha. Tu ko kui. Reti kan mai reti ta. Ano ko hini om hi peng. Khoina. Khoina han ko hi wa. Rotha hi. Rotha. Rotha mo kan ti, rotha mo kan ti. Rotha kan ti, rotha. Rotha han ko hi lu ta. Han ko arsa man so na rang hi. Ate yang hi. Pitrai. Pitrai. Ka pun pitrai ta. Ai lu. Pun hi wa hi halai pun lai nen. An sin lai hin ko hi wa rusem nan pun hin a ni i yet ko nan lu an sin hin. A rui yar ko lei om mo. Ni khat i sin suo ma rai, ni khat i sin ma uan ma. Tha khat sung sin suo ma uan ma ti om. A mai, a khat ang le, a ring i hui. A ring i hui. Tum i hui ta. Ka pu na wa khe tum do ngai dre ta. Ut sum a rusem mo kan ti rang, lana rusem mo kan ti rang hai. Sem kholok tum di sir. Hi va, kan khuo hi, an ko tun si va, a lai ran lai ta. Kan khuo hi, tu khan a, lei chu ya le ti. Tu nang cha hin mo a lu ko. Ai kan pa lo, ai ko pa lo, ne ri ko, dir dok par kan pa lo ko. Chu i chok le, ma te ten che lo i ke nu le. Ke nu, ku ko khat tu tu, lung, lo na lam lung ngai. Cha ye le i hui ba la, dir dok par. Kan khuo hi pura, lui chok. Chok. Phat khat lai na ta, kan khuo le han. Dir dok bin kan i pa. An ko, tun tun le ka dukhan kan thuoi, tun ka dukhan kan thuoi, ba ngai ka tun ko noi le van te ang khan kan cham. Pu na ka, la kan khuo an le chun lai, 1907 ta. Kum li sing khat ve ko le sari lai hin na kan khuo hi kan le chun tho phat lai hin pu nang ko tu ngai te khan na ni. Kei ni ko. Kan khuo an chun lai hin na. Kan khuo an chun lai hon mo kei ni nai mo le sa me, chi. Nang ni, na khuo ni ya na ke ti. Na pu ngai te do ma de that chang a, in nei a. Sa rong el bung a, in rong el bung a. Nei a. Rong el bung, in rong el bung in van nei an hong a. An hong a hi, hin a kan chun, kan chil. A fa te na khin, ko wa kan in mun hin mun an om theng yui. Ba in mun ke ko kai chil lui ti, da kai ko. Kan chil lui a. Nim, ka tu ka ral la. Hong thar ro ni ve. Kei ko a, kan yong chole. Chom in mun hi kai chil lui. Thon chil lui. A wa ngai hap kei ni ta un ko wa hi. Ka pe ni bo kan. Pi leng sep chin pu yu kan ti kan ko. Pu an ra. Pu sna ma da na. Ania, pu le chong thai sum na fat kan nei hi tam tak ra si sat kan ni. Tun kan Aimol zat sunga tar tak hi ka pu S.L. Sanneithang. Aimol Khulian second chief kan chong kan tel le ka pu hi zokusung an ni. Kan Aimol area sunga pu ong ne a ulian ko om lai mi ti a kan ni lui na kan nei. Pu Pathian khen phul na pe a sang ra se, na tu kan ni ngai ke phul na pe ka do pu. Do na ta kan kan to kan ti.